ሰኒ ሙያም ወሰኒ ጻብሓም ሐይሳም ወሐይሳት መተንሴትና፣ ናይ ዮም ፈጅር በርናምጅ ፋግዖት እግል ነአንብት አኽባር ለሰዓት እቀርብ ልኩም። እት ሙዲርየት ሰረጅቃ እዳረት ደዋይሕ ገረሚ ለትርአ ወራር አንበጣ እግል ከርዓት ለሸቃ ሽቅል ሕበር ለለደምዕ ሰበት ዐላ፣ አራዲ ሐርስ ምነ ብቆት አንበጣ እንደ ደሐነት እት ደረጀት ሰኔት ከም ህለ ተሐበራ። ታምም ጽበጡ ምን አድም ሳልሕ አቡ ሐሪሽ። መስኡል እዳረት ደዋይሕ ገረሚ ዛውል አሰይድ ጴጥሮስ ዐንዶም እተ ለሀበየ ሐብሬ፣ ለትርአ አስሐባብ አንበጣ እግል ጋብሆት፣ ሸዐብ መጦር ሰብ መቅደረት ሐርስ እንደ ተዐንደቀ፣ 168 ጥርምባት ረሽረሾት አስማም አንበጣ እንደ ራፍዐ፣ እግለ ወራር ላሊ ወአምዕል ዲብ ሸቀ ዲቡ፣ ሐን መራቀበት ክምሰል አተዩ ወለፈርሀት ክምሰል ትገልጸጸት ሸርሐ። እት ዮም 29 ኦጎስት እብ ድርፎ እንደ አንበታ ዲብ ካልአይት ምዕሉ፣ እብ በለዛ እስክ ገረሚ ለተዐዳ ወእባሁ እስክ ጣዕረሺ ወሽመንጉስ ተሓት ክምሰል አተላለ ለሐበረ መስኡል ፍረዕ ሐርስ ዲብ ምዴርየት ሰረጃቃ አሰይድ ዳዊት መብራህቱ፣ እበ ለገብአ ሻፍግ ወለልአደምዕ አሽቃል መራቀበት አስሐባብለ አንበጣ ምን ገብእ ወመደረቱ ክምሰል ተሀወነ ወደሐ። ምን ክፍለት ወርሕ ኦጎስት እንደ አንበተ ዲብለ ትፈናተ ድዋራት ዐድነ ለትረአ ወራር አንበጣ እግል ጋብሆት፣ ሸዐብ፣ ውዛረት ሐርስ ወቅዋት ድፋዕ ምስል እንደ ባጥረው፣ ሽቅል ሰኒ ሰርግሎ ክምሰል ህለው ልትአመር። ዲብ ድዋራት ርሒብ ለትረሽረሸ አስማም አንበጣ ለወራር እግል ራቀቦቱ ምንመ አተቅደረ፣ እት መንጠቀት ቀር አፍሪቅያ እብ ዓመት ዲብ ድወል ግዋሬነ ህዬ እብ ፍንቱይ አንበጣ ሰቦት ፈርሀት ድቅብት ካልቅ ሰበት ሀላ፣ መጅተማዕ እብ ዓመት ሐረስቶት ህዬ እብ ፍንቱይ መታብዐቶም እግል ለአደቅቦ ወሐብሬ ሻፍገት እግል ለህቦ ውዛረት ሐርስ ትትላኬ። እት እቅሊም ቅብለት በሐር ቀየሕ ምስል መካሪት ምድር ለለዐዴ ሕማማት እግል ኢልትርኤ፣ እብ መዓወነት እዳረት እቅሊም፣ ሙጅተማዕ ወሰብ ሽርከት ሽቅል መታብዐት ሰኔት ወመራቀበት ከም ገብእ ፈርዕ ውዛረት ዓፍየት ናይለ እቅሊም ሸርሐ። ለለዐዴ ሕማማት ሐቴ ዶል ሐን መራቀበት እንደ አተ እንደ ትቤ፣ እግል ትትሀመል እግሉ ለኢወጅብ ከምሰልቱ ለሐበራ መስኡል መታብዐት ዓፍየት ደገጊት፣ ወብዕዳም መአሰሳት እብ ትሉሉይ ከም ልትከደም ዲቡ አብርሃ። ዕስር ለኢልትሀየቦ ትሮፒካይ ሕማማት እብ ዓመት ምን ሔዋን ዲብ አዳም ለልዐዴ ህዬ፣ እብ ፍንቱይ እግል ልትሀወን ውዛራት ዓፍየት ወሐርስ ምስል እዳራት እት ልትዓወና ከድማ ከም ህለየ አሰይድ ወልደዮሱስ እብ ተውሳክ ሸርሐ። ዲብ ፈርዕ ሐርስ ወትርበት መስኡል ውሕደት መታብዐት እብ ሐሊብ ወስጋ ለመጽእ ሕማማት ሻብ ወግሐ ተስፋስላስ እብ ጃቱ፣ ለኢፈልሐ ሐሊብ አግደ ሰበብ ሕማማት ሰበቱ መዋጥኒን እግል ኢልትሀመሎ ምክሩ ሀባ። እት ሙዲርየት ገለብ መራክዝ ዓፍየት ገለብ ወሮረ መንሳዕ እብ በዳሪትላ ስካን ዐመሲ ለጸንሐ ዲቡ ሰቡዕ ቅረፍ ለከምክም ብናት ሸቃ። ለሐዲስ አብያት ምን ለሐልፈ ወርሕ ኦጎስት ከደማት እግል ለሀብ እንቡት ከም ህላ፣ መስኡል መአሰሳት ዓፍየት ናይላ ሙዲርየት ነርስ ሰመረ እግል እረን ሐበራ። ጭብ አብያት ወሪም ምድር ምን መራክዝ ዓፍየት እማት አስክ መራክዝ ዓፍየት እንደ መጸያ፣ እግል ሊለዳ ምነ ለልዐናቅፍ ለዐላ መሓግዝ ከምሰልቱ ለሸርሐ ነርስ ሰመረ፣ ምስል ብንየት ናይ መጸበሪ አብያት ለመሕገዝ ከም ረሀ ወእብሊ፣ እትላ ሰነት ጎነ ዐደድ ናይላ ዲብ መራክዝ ዓፍየት ለወልደ እማት እብ 22 ምእታይት ከም ዜደ ወደሐ። ለብኑይ ለህላ መጽንሒ ዐመሲ ፍንቲት እግል አርሀዮት ናይላ ምን 5 ኪሎ ሜትር ወዝያደት እት ረዪም ድዋራት ለነብረ እማት ለአመማ ከምሰልቱ ነርስ ሰመረ እብ ተውሳክ አፍሀማ። ሙዲር ሙዲርየት ገለብ አሰይድ የማነ መብራህቱ ብንክሩ፣ ዲብ ብንየት ናይለ መጽንሒ ዐመሲ ዶሮም ለአግደው ሐቆለ ሐመዳ፣ አዜመ ለናቅስ ለህላ አላት እግል አትመሞት እግል ልትጻገሞ ከምቱ ሸርሐ። እላ ክርን ገቢል እርትርያታ። እት ርሒብ ክፋል ሱዳን እብ ዓመት ነሀር ኒል ለልትሓደድ ድዋራት ህዬ ፍንቱይ እበ ለትርኤት ብቆት ዝላም ወተርቅ እት አርወሐት አዳም ወመምተለካት ለሰብበት ህሌት ከሳር ዐባይ፣ ሕኩመት ሱዳን እግል መደት ሰለስ ወርሕ ለትጸንሕ ናይ ብቆት ሓለት ብጽዕ አወጀት። መጅልስ አምን ወድፋዕ ሱዳን ዮም 4 ሰብተምበር እተ ለሀበ እሻረ፣ እበ ዘልም ለህሌ ዝላም ድቅብት ወለሰበበታ ብቆት ዛይደት ምን ልውሕዶ 99 ነፈር ዲብ መይቶ፣ ዝያድ 100 አልፍ አብያት ወብዕደት ብንየት ትሕትየት ከም ደመረት ወደሐ። ሐድ 50 ነፈር ከም ደምዐ ወትጀርሐው ለሸርሐ መጅልስ፣ እብ ዓመት ዝያድ ሰር ሚልዮን ነፈር እበ ዝላም ድቅብት ወህታ ለአትሌታ ደማር እምበል መሳክብ ከም ተርፈው ተሐበራ። እተ ለመጽእ አምዔላትመ ዝላም ድቅብት ለተአርኤ ሓለት ጀው እግል ተሀሌ ከም ቀድር ለሐብሮ ለህለው ሰብ መቅደረት ሜትሮሎጂ ሱዳን፣ መልእ ነሀር ኒል ሐዲስ ረቀም ቅያስ እግል ልሰጅል ከም ቀድር ለሐብሮ፣ ስካንላ ዲብ ለዋው ኒል አልአዝረቅ ለህለየ ደገጊት ምን አጥራፉ አስክ ደማን ለቡ አማክን እግል ልንከሶ ሊካሆም ቀድሞ ህለው። ዲብ ሱዳን እትሊ ወቅት ከረም ጎነ ዘልም ህሌ ዝላም ትርድት ወህታ ለሰበበቶ ተርቅ ዝያደትላ ምስ ሰነ 1946 ወሰነ 1988 ለትረአ ዘላይም ዐገብ ከምታ ተቃሪር ለሐብሮ። ሕኩመት አሜሪካ፣ እተ መጽእ ወርሕ ዲሰምበር እግል ለገብእ ሕርያን ረአሰት ቬንዙዌላ፣ እግል ማርሒት ለትሐረው አርበዕ ነፈር ዮም 4 ሰብተምበር ዲብ ስጅል ጸሊም ከም አቴቶም መክተብ ዝሕረት አሜሪካ ሐበራ። እሎም እት ስጅል ጸሊም አትያም ለህለው አንፋር፣ እግል ሕኩመት ኒኮላስ ማዱሮ ለልአይዶ፣ ወርኢስ ማዱሮ እት ሕርያን እግል ልትዓወት ለከድመው ከምቶም ሰክሬቴር ዝሕረት አሜሪካ ስቴቨን ሙኑቺን ሸርሐ። እግለ ምስዳር ለነከረት ውዛረት ካርጅት ቬንዙዌላ፣ አሜሪካ ምስ ሽኡን ደውለታ እዴሀ ተአቴ ከም ህሌት አትዓገበት። ረአሰት ርኢስ ኒኮላስ ማዱሮ ለተአቤ አሜሪካ፣ እብ እደኖሱ ሜርሓይ መትዓዳይት ሕኩመት ቬንዙዌላ ከምቱ ለአወጃ፣ ኽዋን ጉዋይዶ እግሉ ተአይድ ከም ህሌት ልትአመር። አሜሪካ ምትራስ ሕኩመት ኒኮላስ ማዱሮ ናይ ስያሰት ወእቅትሳድ ጨቅጥ እግል ቲዴ ለለተቀድራ ትሉሉይ መንዕ ዲብ ፈርድ ጻንሐታ። ናይ ደንጎበ ከበር። ዮም 4 ሰብተምበር ምግባይ እንክር ደውለት ማሊ በሳደፈ ህጁም ምን ልሑዱ 10 ዐስከሪ ለደውለት ከም ትቀተለው ተአመረ። እሊ ዲብለ ምስል ደውለት ሞሪታንያ ለልሓድዳ ድዋራት ለገብአ ህጁም፣ አዝመት ስያሰት ማሊ እበ ለገብአ እንቅላብ ዐስከሪ እኪት ዲብለ ህሌት እቱ ወቅት ሳድፍ ሰበት ህላ፣ ለቴለል ዝያድ ለትኬልም ሓለት ከምታ መተቅብለት ጌማሙ ለሀይቡ ህለው። አስክ እላ ለህጁም ለወዴ ጀሃት እምርት ህሌት። አዝመት ኢመስኩበት ወዐስከርየት ደውለት ማሊ፣ ወፉንቱ ሐቆ ሰነት 2012 ዲብ ለትኬለማ ቴልል ሽምት ከም ጸንሐት ተቃሪር ወድሖ። መተንሴትና አኽባር ዲብ ለታም ህላ ዘህየ ዲበ ተለ ጽበጥ በራምጃትና ጸብሐት ኬር ወበርከት።